دلبر وفا مےٚ کٔرۍزٮ۪م، زانو دغا مےٚ کٔرۍزٮ۪م۔ نو وۄنۍ چھِ یہِ ٹھوٗلہٕ گتا یوت زالٕنۍ، تھوڑا گٮ۪وو، واے ژٕ، رلاو ژٕ ساز۔ تھوڑا گٮ۪وو۔ اوا۔ گٮ۪و۔ لالو زوٗلا اَتھ ہسا لگان۔ شتوُہ جنوری درٛاو یو، شتوُہ جنوری درٛاو یو۔ اۭں، پٮ۪نانی زِ میونٕے، پٮ۪نانی زِ میونٕے۔ چپا چپا چر گچلے، چپا چپا چر گچلے۔ تو یہِ کیٛاہ چھُ کران، کیٛاہ چھُکھ یہِ؟ ساز رلاوان۔ یہِ نہ ساز رلان، نہ بٲتھ رلان، ترٛٹھ ؤژھا یِتھِس۔ تیٚلہِ کیٛاہ کرو وۄنۍ؟ وۄتھ کر کٲمہ، اَن کَٹہٕ ماز پاوا، اَز کھٮ۪مو کَٹہٕ ماز۔ اورٕ چھِ 26 جنؤریُک سیٖزن چلان، اورٕ ترٛاون پھٮ۪کھ۔ اورٕ کَرِ نہٕ کٕہٕنۍ کینٛہہ، 12 بجہِ تہِ آسان 26 جنؤری ویلِڈ، وۄتھ نیر۔ کیٛاہ 12 بجہِ تہِ چھُ؟ سُہ اَز چھُ 12 بجہِ تہِ آسان ویلِڈ، اَز نا چھُ، اَز 27 چھُ۔ کَس نِش اَنو؟ ہُتہِ اَنو، اَمَس نِش نیرو۔ آسا اَمَس نِش۔ مگر ہُہ نی سۭتۍ، باڈی گارڈ پَنُن نیٖزٮ۪ن سۭتۍ۔ کیٛاہ باڈی گارڈ؟ پَنٕنۍ کارڈ، ABHA card, golden card, Ayushman card, Aadhaar card, PAN card, ATM card. یزار کارڈ تہِ بنٲیو مےٚ اوترٕ، اگر ووتمُت اوس تیٚلہِ نِمو سُہ تہِ سۭتۍ۔ نیر، راشن کارڈ تہِ نی سۭتۍ، گژھ۔ چلو بہٕ نیرے۔ اورٕ چھُنہٕ وۄنۍ کانٛہہ نوٚنُے کیٛاہ وَنو۔ یہِ تھوٚو یَس بِدَس یَتھ موڈَس منٛز، ہُم آسن تام 10-10 ساس زیٖنمٕتۍ۔ مگر اورٕ آو کُس تام، أمِس دِمہٕ بہٕ 85,000، گاگَل تھاو بہٕ چَندَس، کیٛازِکہِ یہِ چھُ مےٚ بایکہِ وٲلِس نِمُت۔ یہِ زَن ژھوٚٹ۔ أمِس دِمہٕ بہٕ 85,000، أمِس گژھِ نہٕ سَمٕجھ یُن مےٚ کَتہِ، بہٕ کَس بَلایَس پھَسیوس۔ اوے درٛاو، اوے، اوے۔ کارڈ دکھاؤ۔ کارڈ دکھاؤ۔ کارڈ دکھاؤ۔ ترٛاو۔ کارڈ دکھاؤ، کارڈ۔ بَمہٕ پھوٚٹنووُتھ۔ کارڈ دکھاؤ۔ کیا دکھا؟ کارڈ، کارڈ دکھاؤ، کارڈ۔ راشن کارڈ یا سوشل میڈیا کارڈ؟ سارے کارڈ باہر نکالو، ورنہ میں تمہارا دکھاتا ہوں، دکھاتا ہوں۔ دیتا ہوں ابھی۔ کارڈ دکھاؤ۔ دکھاؤ، چھت نا۔ دکھاؤ کارڈ۔ کارڈ دکھاؤ۔ دکھاتا ہوں، گٹھر میں گنڈ کے رکھا ہوں۔ ادھر دکھاؤ سب۔ میں دکھاؤں گا خود ہی۔ کارڈ دکھاؤ۔ میں دکھاؤں گا، کون سا کارڈ؟ دکھاؤ، دکھاؤ، دکھاؤ۔ یہ رہا آدھار کارڈ، گولڈن۔ میری طرف دیکھو۔ دیکھو۔ اے! یہ تمہارا کارڈ نہیں ہے، کارڈ دکھاؤ۔ یہ میرا کارڈ۔ کارڈ دکھاؤ۔ چھوڑو بھائی۔ کارڈ دکھاؤ۔ اے! اے! کارڈ پتھر چھنتا ہے۔ کارڈ دکھاؤ۔ کارڈ دکھاؤ۔ یہ رہا میرا پروفیشنلی کارڈ۔ کس کا؟ پروفیشنلی کارڈ۔ نام کیا ہے؟ نام؟ ہاں۔ نام ہے لٹ۔ اس میں تو سہیل لکھا ہے۔ سہیل لٹ۔ اچھا، اچھا، ٹھیک ہے۔ ایڈریس، ایڈریس، کہاں پہ رہتے ہو آپ؟ کہاں رہتے ہو؟ کشمیر میں۔ میں رہتا ہوں ہندوستان میں۔ اے، مار کیا؟ پیسے نکال۔ کارڈ میرا دکھا دیا۔ پیسے نکال۔ پیسے، کاہے کو پیسے؟ اے، اے! نو، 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 نو۔ اس کو پھیرن کہتے ہیں۔ اے، اے، نہیں، نہیں۔ یہ دکھا سر۔ اے، اے، مَسا ترٛٹھ۔ اے، بنا ترٛٹھ بس۔ اے، کیا بولتا ترٛٹھ، ترٛٹھ، کیا؟ یہ ترٛٹھ کیا ہوتا ہے؟ ہاں؟ اے، کارڈ دکھا۔ ترٛٹھ بس گیا۔ پیسے نکال، میں چھوڑ دوں گا۔ پیسے؟ ہاں۔ کس کو دینا؟ ہاں، میرے کو۔ اے، ادھر آ، ادھر آ۔ اے، رک نا تو، تو رک نا۔ اے، اے، جاننا پڑے گا تیرے کو، جاننا تیرے کو، جاننا۔ آئندہ دکھا دیا۔ اے، اے، مار مت۔ اے، پاگل ہے۔ کیٛاہ ؤژھ أمِس خانس ترٛٹھ؟ أمِس دِتۍ مےٚ بٔلۍ 5000 یوت، مےٚ ٲس ترٛٹھ 500، ہُمو آسن تَنہٕ 15-15 ساس زیٖنمٕتۍ۔ خبر یہِ کھوٚر بیوٗٹھ اوٗرۍ، وۄنۍ چھَنہٕ پَیی کیٛاہ بَنٮ۪س۔ ماز ما بَنووہس؟ ہتا ہے، یَتھ ژوٚز کانٛگٕر پیٚیہِ، ؤژھٕے ترٛٹھ، کانٛگٕر پیٚیہِ، کانٛگٕر پیٚیہِ، دوٚد سورُے۔ ژٕ کیٛاہ، تو ؤژھیا ترٛٹھ، ژَے ننٛگَے چھُکھ، کیٛاہ ہا گوٚوُے؟ تو لگیا مےٚ وَنیٛاوٕے نا ییٚتی، تَتٮ۪ن چھُ 26 جنؤریُک سیٖزن چلان۔ کیٛاہ سیٖزن ترٛٹھ چھَو؟ اَدٕ بہٕ ننٛگَے ترٛووہَس۔ نو پھٮ۪رن، یہِ کیٛاہ پھٮ۪رن نَکھَس پٮ۪ٹھ؟ کیٛاہ آو زِ تۭرَے چھِ؟ دوٚپُکھ کارڈ ہاو۔ اَدٕ۔ ییٚلہِ مےٚ ہٲوۍ نا۔ اچھا۔ تِمو دوٚپ، "یہِ چھُے خبر کُہُنٛد کارڈ۔" مےٚ دِژاے بٕتھِ بٕتھِ، "یہِ چھُ میونُے۔" یوٚتام کَلہٕ تہِ لَجام نیٖرِتھ گژھِ، پَتہٕ دِتُم گنٛڈ۔ تاونَس پٮ۪ٹھ ما نِمو ٹوٹھُن کارڈ ژےٚ تُلِتھ؟ اوٚن مےٚ باسان تی۔ وُچھ، وُچھ، تۭرِ پٮ۪ٹھ ژٕ موٗدۍ۔ ژٕ وُچھ، ژٕ وُچھ۔